Jalan, Min. Mana, guys? Selamat datang, mana ada. Hah? Kan lah, oi. Cie, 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 cie. Aduh, video, cie. Gula go sisu Alfamijar no Indi ancol matobo. Dia talo mi malwa ya bo, minyau gu faida gu bo. Apa belum, Bay? Nanti ya tuh ya gue. Oh, anu, gua mau masang baju, mau masang baju. Oh. Kau cerai, kau hantok diriku, Mas Wan. Asik. Ayo, iya. Boleh, boleh, iya. Apa? Betul kan? Selamat pagi. Selamat pagi.